Шаркан черкогуртысь Выль нимаськись микрорайонын туннэ тямыс урамъёс но 190 интылы нылпи сад. 300-лэсь трос музъем кесэгъёс пӧлысь 38-эз трос нылпиё семьяослы но егит ӧнерчиослы сётэмын, 35-ез ёрмись муртъёслы. Али татын 500-лэсь ятыр адями улэ, 100-лэсь трос пиналъёс, соин ик микрорайонын ясли кулэ. Мы точно в 19-м году объект сдадим уже полностью с лицензированием. Озьы ик Александр Бречалов Шарканэ вуылыкуз полицейскийёслэн семьязы куное пыраз. Атайзы Виктор Вяльцев службазэ ДПС-ын валтӥсь инспектор луыса кутскиз но Шарканысь РОВД-лэн кивалтӥсез дорозь будӥз. Пиналъёсыз но службалы улонзэс сӥзизы. Ёросысь азьветлӥсьёсын пумиськонын муниципалитетлэн тӧроез ар ӵоже лэсьтэм ужъёс сярысь вераз, нош калык Элькун тӧролы юанъёс сётыны быгатӥз. Со сяна Александр Бречалов Шарканысь трикотаж фабрикалэн 80 ар тырмонэзлы сӥзем ужрадэ вуылӥз но предприятиын ужасьёсты ӟечкылаз. Котырес лыдпусэз пусъён ёросысь лулчеберетъя юртын ортчиз. Калык но вот лачак, артистъёс но вот трос, вот, но вот таӵе условиосын тани, адӟиды асьсэос али, одӥгез артистъёс одӥг вот кабинетын, мукетыз вот мукетын, ваньзы ӵош, в общем, соин ик туж вот витиськом, ку милям усьтӥськоз ини выль клубмы, кудзэ пуктыны ӧдъям вал 2013-тӥ арын. Татын пиналъёс но арлыдо артистъёс лулчеберет юртын ужась ӧнерчиослэн кабинетъёсазы ик дасясько. Но матысь дыре та югдур воштӥськоз. Александр Бречалов оскытӥз, лулчеберетъя выль юртэз йылаз-пумаз вуттозы. Задачу поставил к столетию государственности Удмуртии, к 2020 году, объект закончить. Одӥг интыын кӧня ке площадкаосты огазеялозы. Со лулчеберетъя но ваньмон дырез ортчытонъя центр луоз. Выль юртэ лыдӟиськонни но 450 учкисьлы зал интыяськозы.